Kitabu cha Joshua, mulango ni wa 14. Vikara, zizi ndo sehemu za ntsi ya Kanani, marizogerwa Aisiraeli zikale zao, ni mulombi Eleazari, na Joshua mwana wa Nuni, na vilongozi a mbari za Isiraeli. Muthalo uwo wagazhirwa mbari chenda na nusu, kwa kupiga kura here Bwana arizholagiza kukirira na Musa. Kwani Musa were waap'a kare muthalo wao, at'u a mbari mbiri na nusu, kuko nyangamo ya hiri ya Jorodani na Alawi k'aap'ere hat'u ha kurithi bule kahi yao, na ana a Josefu were ni mbari mbiri, mbari ya Manase na ya Efuraimu. O Alawi k'amagererwe muthalo wa ntsi bule, ela magerwa midzi thu ya kuishi mumo, hamwenga na ndiso kwa ut'u wa mifugo yao, na vit'u zhao. Bai here Bwana arizhomulagiza Musa, ndizho Aisiraeli marizhohenda, na makiigazha yo its'i. Kidza o at'u a mbari ya Juda makimwendera Joshua ko Giligali, na Kalebu mwana wa Jefune wa mbari ya Kenizi akimwamba Joshua, "Mut'u uwe unamanya zho Bwana arizhomwambiriza Musa, mut'u wa Mulungu, ko Kadeshi Barinea, kuhusu uwe na mimi. Musa, muhumiki wa Bwana, arihonihuma kula Kadeshi Barinea kwendaipeleleza yo ntsi, mimi were nina miaka 40. Nirihouya namurehera uv̱oro wa maut'u ga kuko, here nirizhoamini moyoni mwangu. Andzangu furiokwenda hamwenga, maangiza woga o at'u, ela mino nikimuthuwa Bwana Mulungu wangu kwa moyo mumwenga. Siku iyo, Musa wanilahira akiamba, 'Ujeri wenye, iyo ntsi udziyoizhoga, indakala yako uwe na anao kare na kare, kwani udzamuthuwa Bwana Mulungu wangu kwa moyo mumwenga.' Na vikara, lola, Bwana adzaniika moyo here arizhonena kwa muda wa miaka 45, hangu amwambire Musa maneno gaga. Wakathi uwo, Aisiraeli were manadengereka ko nyika. Rero thimi nina miaka 85. Nichere na nguvu vivi rero, here yo siku ariyonihuma Musa. Nichere na nguvu za kwendapiga viha na za kumbola na kuuya, here zho arizhokala wakathi uwo. Vikara nakuvoya unip'e ntsi ii ya mirima, here Bwana arizhonilaga siku iyo. Uwe mwenye wasikira siku iyo kukala Anaki ma kuko na midzi yao ni mibomu, na idzadengerekwa ni kuta za mawe. Ela Bwana akikala hamwenga nami, nindaainga niihale yo its'i, here arizhonena." Bai Joshua akimuhasa Kalebu mwana wa Jefune, na akimup'a mudzi wa Heburoni ukale muthalowe. Kwa vizho hangu wakathi uwo hatha wa rero, Heburoni ni muthalo wa Kalebu mwana wa Jefune, wa mbari ya Kenizi, kwa kukala wamuthuwa Bwana Mulungu wa Isiraeli na moyowe wosi. Vikara ho chaho, Heburoni were unaifwa Kiriathi-Ariba. Mut'u yuyu Ariba were ni Muanaki mwenye nguvu kukira Aanaki osi. Gonya yo its'i ikihurira, na k'akukalire na viha.